Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, si jano gen ko mau belanja alam ada ba ko yo? Unu. Oh, nuang, nuang, nuang. Ketawai. Kulo minjem, lok minjem. Minjem jano igai, ai ko kute kekinjem da, idup nu sade pe peroi nak kekinjem ko yo. Jano igai ko minjem? Lok minjem belas. Arak belas, zaman nyo maso kini arak belas. Bilai o ko pinjem arak teleng, ko coa ko melek. Arak jalo, ai ko coa ko melek. Arak kewea, ko coa ko melek igai. Jano belas kulo igai. Cakai umeng, ko ermbian melek da. Coa, kulo belas bae, coa kulo. Si jano pao, no ko si baro idup nu yo si begerak, begerak, begerak awei tun dau. Bi kerjo, bi bumai, bi kebun. Cuman uyo kan dong ceklik, uyo ba dong ceklik musim, musim ngetem bi sudo, bumai bi sudo, kebun bi sudo. Sudo kute nanem, bi nanem. Ade ba ko da, kebun ko sudo, bumai ko sudo. Kute sudo kan kerjo da, kute da sudo. Hasil ne moi ipe hasil ne da, nuang? Lah, anok ku ba dau. Lah, kedau ba dau anok nu, ko yo coa ko nam matur, ko kedau keuangan, coa belas ko dau. Maro ko si matur jemua moi ipe, alam itu milok ndek na jemua. Coa ko kekinjem ngen uku igai. Coa tu na jemua, umai o kan didik. Hasil umai ba 20 kaung. Lah, kedau ba 20 kaung, weh, cigai ba ku namen ro negara ko, kalau aku sepuluh. Untuk o, setengah taun masi si cukup, de pat bulen masi si cukup. Tiga pat, de pat, pat dute. Mako ne ko, jibeak ko bumai bae, jibeak ko kebun bae, ko mesoa usaho luyen, kerjo jano. Mako ne ko, amen lok idup ne tenteram o. Ane soa tun ne pasangan dan nyuan-nyuan ne je ko idup ne menjanda. Menjanda, menjanda. Ba coa tenang nasib, nasib ba coa tenang mengen. Amen jano coa te kemlok. Nikah kelo coa te kemlok dah kilo, ai kelok tun ba deboat, do kelok tun nikah. Coa te lok sekian-sekian. Ko ya, ngagak uku dandan sore-sore nien ko ya. Uku kan sore-sore au ya kan dandan-dandan. Lah, si ko kan asuak ku. Ngen api ku minoi, be ku minyem ngen tun luyen be jijai masalah. Jibeak doi. Tun ko umeak bi kelayo, dio umeak coa ko buruk nien keliak ku. Hok dau ko yo ba. Jano be ade, motor ade, stom ade, umeak sapi ko coa buruk kelayo, be ko be idup be ko tenang. Lah tenang, sa si uku coa ku inau ne. Wai be kileak ku madeak ngen ko se. Nak Lebong kan tanggal 9 kan do pesta demokrasi. Api niliak nu? Uku niliak ku tetep do'o Dang Hadi ngen Wawan. Amen awei o, ko ya masuk nyo sekeluargo ku nyo jugo si salah ado. Jibeak ko coa tinget tanggal 9 o. Amen ko lok belas teko ko igai men o, ku melui ko igai belas, belas ku melui, silai ku melui. Uyo bae. Coa lok uyo ya. Si uku butuh uyo, cak. Be amen ku melui uyo, be seakan-akan keme nomor 1 ya melui udi caci, melui udi arak belas. Coa ku lok ya. Keme nomor 1 murni, cemucuk ne murni, asli. Nol, nol, pakai caci-caci coa keme ya. Coa ku lok caci, ku lok belas bae, lok untuk mesak. Lok si belas, lok si coa, ko teko sudo yo, sudo yo, tanggal 10, sudo yo ko teko minyo. Amen beak tanggal 9 yo jibeak. Be seakan-akan ku melui ko arak do, arak belas, arak do segalo, arak caci. Ori keme ba lok caleg yo, pemilihan yo, anti makai caci, anti melui-melui tun. Ketua ekor tadi uap. Coa, memang kalau pilihanku tetep nomor 1. Ha, pokokne ko nomor 1 o jibeak ne ko melilai. Karno jano Bapak Dalhadi, Bapak Wawan o pengalaman o bi pasti. Namen ko jugo Bapak Dalhadi, kan? Dalhadi, uku kemliak watau ku jaga pucuk nak pasar, kan si pernah magea uku. Si salaman langsung, amen caro pribadi ne tun ne bermasyarakat, baik. Bangunan ne bi baik, terbukti bangunan ne. Ade si bangunan ne. Amen uku coa berharap caci ngen Dang Hadi ya, kan ko termasuk tim menang kan, iyo kan. Ade ba uku sebagai karno kuaso pun nam ku madeak ro. Amen masalah hak pilih, tetep uku coa nam tun pengaruh, karo tun pengaruh pun, walaupun uku saro, uku tetep Dang Hadi, kan coa ba bangunan, mak kunyau arak. Si anok ba dau, mak anok ku kunyau ade nasib ne. Amen si pacok kulo ne sekolah gratis. Bapak Dalhadi ba program ne jelas, listrik gratis sudo yo, loko gen kehidupan nu sudo yo kan layak, Bapak Dalhadi. Tapi ko harus miliak nomor 1. Nomor 1. Ko memang kuat ine, ko namen. Tapi amen ko lok ngen Bapak Dalhadi o, ko cemucuk nomor 1. Au. Liko cacu ye, be naso kan akon keme melui pakai arak caci ngen arak tun belon secemucuk-cemucuk o. Ko lalau ba ko belek, pacok ba ko muak mui anok nu. Kian pusing ku kemliak ko kujau ku pau. Mak ani ke be si be nyemen anok ku. Hei, cigai ba ku namen da anok-anok nu, giliran ko anok nu nyemen ko magea uku be o. Ko maru anok nu ngen uku be lagi tinget ku da. Giliran ko nano coa ko tinget uku. Giliran ko anok nu nyemen, ko tinget uku. Tapi bilai si bi tuai taun. Aji ba da malas ku kemliak ne. De tau makul ba anok nu, pen da malu, awak malu, matai bi malu. Aji si tau tai si anok nu. Weh, keturunan keme coa malu. Oi, lalau, jibeak ba lalau, weh, cigai ba ku namen. Ye, ade pisang oni ya. Asal ko oni cagean lagi. Aku nyapa sini. Wah, padeak pisang, padeak oni, pisang uyo cak mulai ba, pisang padeak dio bi tuai dio. Ai, mok untuk muak anok ku nak umeak bae, lumayan ba dio. Kado kulo kenek lagi. Pisang nyo, ku kelok nyo. Hoi, hoi, Miranda! Lah, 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 lah. Jano ulah tu? Jano ulah, bukan memang pisang dio? Hah? Coa maling pisang, uku lok mok pisang. Uku minoi bae. Cakak ko, ko lok maling pisangku ko. Coa, uku minoi, padeak pisang, padeak baes pisang, biar mulu anok. Lah, baes si pisangku. Uku bae mulus, dio tanamanku mulus kulo. Padeak nyeko ni, padeak nyeko sukses nyo idup nu, si kayo nyeko sa. Lah, uku usaho, uku jelas. Agiak dio, uku dio bae. Uku tumbuh bae. Cakut getai ko, ko jemeak ku madeak. Jibeak melitas kebunku, jibeak melitas kebunku, ko galo mal. Belakang umeak nano bae. Kali aku tun utu. Lah udah mau pisang makan. Lah ku lok muak pisang, coa gen upah, coa gen mui belas, coa gen karo dio. Hei, dio padeak. Lah belamo aku weh. Ino cabrak mang kute lok jenuoa, dio lok jenuoa, pisang lok jenuoa, pucuk lok jenuoa, talas lok jenuoa. Kute lok jenuoa. Apa ba lok ku tanamanku? Uku bi kupadeak ngen ko amen ko lok, nadeak kinoi-kinoi. Jibeak Ko madeak. Coba madeak, uku biar rewet madeak keluar no. Coba madeak. Uku cak kuman, men kucai tempasuk, aduh, masuk, kalau sekokok nu mohok ku, ai, ko perawai ko. Coa dio pisang ke sini, uku kulo pisang no. Mohok ku, yo. Uku manu, uku minoi, uku manu, yo. Giliran babuak, au, yo, ko teko. Giliran uku manu yo, coa ko teko. Giliran panen, au, yo, buak ade, ko teko. Tun madeak anu tu pisang, sok nak tun nak tudok, biar dak pisang ngasuak anu dio. Keliak ku dek tudok igai so belakang. Lah uku tu manuk, lebih kedau puluak hektar tanamanku yang bebaus kutu, tanpa pupuk alami. Kayo, ijai kayo sukses je kak ro, caro ne ko sak. Uku sukses karena uku ya yo. Uku koordinasi dengan pemimpinku dengan baik. Api pemimpin do? Lah pemimpin, calon pemimpinku ya yo, Bapak Dalhadi Wawan, si selalu mendukung pertanian, masalah pertanian, masalah tanaman, masalah perekonomian masyarakat, si orang betulung. Oh, si mendukung ko. Apa tuh lo ade Bapak ngen Dalhadi ngen Wawan? Si o mendukung ke lok pertani jano, lok tanem jano, lok tanem jano, si mendukung, lok ko poi, lok ko pisang, lok ko jantem do. Mendukung ya tun peset we lo si mendukung. Tun peset ba lok, nama bi kayo, coa ijai guno nak mulung, bi kayo, ade hari cek mulung tun kayo ah. Tun peset. Potongan nu ya yo. Oh. Nike tu nu imo ne dak, le tetanggo ku ne dak, ne coa si mulung. Kalau si mulung weekend ni, yo. Takon uku. Ni tu aja sama Dalhadi. Pokoknya mana? Amen ko coa namen urusan do pasti. Ko hanya mendengar, mendengar, mendengar. Ajai ba ko tembelut kutu. Belum tesi benar, belum tesi benar. Oke, cek tuan. Wah, makono, amen ko namen masalah dunio ne baru ko pel matu ino. Amen ko teko namen masalah dunio ne jibeak ah. Ko do bogo alam ilo dek blok. Temaku mini, temaku mio. Oh, ko temaku pisang. Ko lok maling pisang. Coa uku lok maling, uku lok minoi bae, be. Amen sudo ku tembang, uku madeak minoi ngen ko. Ha, dio ba ko dah giliran coa kelak, uku madeak minoi. Gila, amen ku coa mulau kebun ku nano, di kedau tudok yo ko mok. Coa, do bae, tudok yo bae. Sekali uku do yo dem. Coa dah, masuk kotak mukutu ne dio. Ajai ba, coba dah kan. Minggu lah ko nak. Amen ko lok kebun nu baes, kebun nu baes, umai nu baes, kalau ko ciga ko peset au yo igai, mako ne cucuk nomor 1 Dalhadi Wawan. Ha, Dalhadi Wawan o, si mensejahterakan masyarakat Lebong ya yo. Ade anak nu sekolah? Ade. Ha, biaya sekolah anak. Tapi anak ku pacak ba sekolah ne. Ha, amen anak nu pacak si lok awei nu ne coa. Coa, uku mah memang bilo. Alhamdulillah. Uku dah sekolah. Ino bilo ah. Bukan ikut ko belo. Sejauh ku bilo uku pacak, ko bi pacak kulo igai kali uku. Ah, pacak sesuku. Amen anak nu pacak berprestasi, sudo yo Bapak Dalhadi ngen Bapak Wawan melei si beasiswa berkeadilan. Listrik nu gi begerong, gi mampu ko bayar listrik? Sego ai ba sebenarnya. Listrik juga ko mampu gai, sudo ko madeak ngen Bapak Dalhadi, Pak, tulung uku yo, uku coa mampu bayar listrik. Sudo yo Bapak Dalhadi melei listrik gratis berkeadilan. Beli ne gratis, keadilan tun ne coa mampu yo. Lah tun coa mampu, ko kan coa mampu. Amen tun kayo dapet kulo? Tun kayo coa. Amen tun kayo, coa ko guno ne beli ade tun kayo. Tun kayo seharus ne mulung tun peset. Tun peset lok tau diri kulo. Jibeak lok tulung terus, kerejo, kerejo, kerejo. Ko dapet pisangnyo? Dio ade pada pisangku. Muat tak pio? Udah, ko belek. Coa melei. Coa ko sinak melei. Ba ko tak ingat. Coblos nomor 1. Tanggal 9, woi, tanggal 9. Tahu. 12 yang coblos nomor 1. Satu. Api? Dalhadi Wawan. Wah, yo bantuan ah. Masalah pisang sudo yo beli ko sudo yo. Konyo. Konyo, mak so, mak so. Mak so, mak so. Amen kumu. Surat tu dah. Coa nam. Amen kumu mak. Bara mu mangi senara sepunu dio kelawang. Uku punya bak kelawang. Be corona be. Corona, corona. Gak, amen kumu pisang o matlak. Penu ba mau. Pecah pulau yo, be. Ko minat warga keme belo. Aduh, udah. Lah. Weh, weh. Ando yo. Curiga ko lok maling. Maling pisang kulo, mbok nade tudok.